ہے۔ اللہ کریم دی ذات پاک دی پاک بارگاہ دے اندر ہک ایسے نبی ہن جنہاں دا ناں سیدنا حضرت زکریا علیہ السلام ہے۔ اللہ کریم دی پاک بارگاہ وچوں اے اتنے وݙے اعلیٰ منصب دے اتے فائز ہن کہ خدا تعالیٰ دی ذات پاک نے انہاں کوں بیت المقدس دی امامت عطا کیتی ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ امام بھی ہن، آپ نبی بھی ہن۔ سبحان اللہ۔ امامت کوئی چھوٹا جیہا منصب تاں کائے نہیں ہوندا، مگر خدا تعالیٰ دی ذات پاک دا کرم تے بالائے کرم ݙیکھو کہ اللہ دی ذات پاک نے آپ کوں نبوت بھی عطا کیتی ہے، ول امامت بھی عطا کیتی ہے۔ نبوت بھی آپ کوں ݙتی ہے تے امامت بھی آپ کوں ݙتی ہے۔ نبی بھی ہوون تے امام وی ہوون تے ول پچھوں نماز پڑھݨ والے مقتدی کیہو جئے ہوون۔ اڄ بھی اگر تھوڑا جیہا جہان دے اندر نظر پاتی ونڄے اور نظر عمیق دے نال مطالعہ کیتا ونڄے اور طائرانہ نظر پاتی ونڄے، تاں ہر جامع مسجد دے اندر اور ہر مسجد دے اندر کھڑا ہویا امام دا مقتدی اپݨے کپڑیاں چ نہیں ماندا اور نہ ہی اپݨی پھوت چ ماندا ہے اور نہ ہی اپݨی اوقات چ ماندا ہے۔ آکھنے دے، تہاکوں پتہ کائے نہیں، میں قبلہ استاد العلماء دے پچھوں نماز پڑھدا۔ اللہ اکبر۔ جیڑھا اساتذہ کرام ہوون، علماء کرام ہوون، مدرسین ہوون، قراء حضرات ہوون، اگر انہاں دا مقتدی، اگر انہاں دی اقتدا دے اندر نماز چا پڑھے، انہاں دی پھوت نہیں ماندی، اور جنہاں کوں خدا تعالیٰ دی ذات پاک نے نبوت بھی ݙتی ہووے، ول امامت بھی ݙتی ہووے۔ میری بھی عادت کجھ ایں طریقے نال ہے کہ میں ٻہہ تے تقریر کرنا، میکوں تقریر بھل ویندی ہے۔ پکی پکائی تقریر ہوندے، رٹی رٹائی تقریر ہوندی ہے، مگر میں تہاݙا خیال کیتی ٻیٹھا۔ پتہ نہیں لڳے یا نہیں لڳا۔ اگر میں کھڑا تھیساں نا، تساں تھوڑا جیہا اچا ݙیکھسو، سامݨے سورج، تاں ایندی وجہ توں تھوڑا جیہا تہاکوں ݙیکھݨ واسطے تنگی آسی۔ ایں وجہ واسطے میں بالکل تلے ٻہہ ڳیا ہاں۔ والی تساں میکوں ایں جا تے تھوڑا جیہا ذرا اچا کر ٻلہائے، اچے ٻاہوݨ دے لائق تاں کائنا ہم، مگر ٻلہا جے چھوڑے وے، ول اڄائیں میں تہاݙا خیال نہ کراں تاں ول ٻیا کون کرے؟ میرے کوں بھی احساس ہے، ماشاءاللہ، میرا اپݨا بھی ہک انداز ہوندا ہے، میں ٻہہ تے تقریر بالکل کائے نمھی کریندا، مگر تھوڑا جیہا تساں اتاں اگر ݙیکھسو چا نا، کیونکہ دھپ ݙاڈھی تکھی ہے، ایں وجہ واسطے میں تھوڑا جیہا تہاݙا خیال کیتی ٻیٹھا۔ اگر تساں دے دل دے اندر اتنی ایں ناچیز دے بارے محبت ہے تاں میرے خیال دے صبر آلے ہݨ تک کیتی صبر ٻیٹھے۔ ماشاءاللہ، 2018 وچ آیا۔ اچھا، اے یاد ہی نہیں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ جی جوہرا، میکوں تساں 2018 وچ واپس بھیجا ہئی، میں گھر دے ویندے تک کہیں میݙا پتہ کائنا کیتا۔ اللہ اکبر۔ اور جیلے میں گھر توں، میں نہیں آتا، جیلے میں گھر توں ٻاہر نکلام، او ول اوں روڈ دے ویندے تک جیڑھا کجھ میں لی کے کھٹیاں ولوں میں اڄ پہلی دفعہ آیاں۔ اور ول جیڑھا پاݨی میں لتھا پیا ہئی، ول اوں پڳو دے نالوں جیڑھی میں جا ݙٹھی ہے، میں ول شکر ادا کیتے کہ میں ہوں رات اتھوں ٹپا ہم۔ ہیں؟ تے اللہ دی پاک بارگاہ نے تہاکوں اتنی طاقت توفیق ݙتی ہے کہ تساں آقا کریم دے ذکر اقدس دی سماعت واسطے اپݨی تمام مصروفیات کوں ترک کر تے لنگھ آندے وے، لالچ واسطے نہیں وے آندے، محض اپݨے محمد دے ذکر واسطے۔ اللہ اکبر۔ ہک دفعہ ول سݨو چا، تاں میرے خیال دے چھوٹا جیہاں وی بندہ ہوسی نا، تاں او اپݨے امام دے اتے اتراسی اور اپݨے امام دے ہووݨ دے اتے فخر کریسی کہ میں نا سید دا مقتدی ہاں۔ جیڑھا نبی دی آل دا مقتدی ہووے تاں اوندی تاں پھوت نہیں ماندی، تے جیڑھا نبی دا مقتدی ہووے۔ اور ول امامت دے مقام دے اتے فائز تھیوݨ والی کوئی چھوٹی جہیں ہستی نہ ہئی، بلکہ خدا تعالیٰ دی پاک بارگاہ وچوں آپ اللہ دے مقرب نبی ہن کہ جنہاں دے احوال کوں اللہ نے قرآن دا جز بݨایا۔ سبحان اللہ۔ اللہ دی ذات پاک نے قرآن دی آیات بینات آپ دا حصہ شامل کیتے۔ مگر سبحان اللہ، انبیاء کرام دا نام آ ونڄے، سنی دا سر وی جھک ویندے، زبان توں تعظیم دا جملہ ہی نکلدے۔ سنی سب کجھ تھی سڳدے، مگر ہک یاد رکھائے، سنی گستاخ نہیں تھی سڳدا۔ سنی سب کجھ تھی سڳدے، مگر سنی گستاخ نہیں تھی سڳدا۔ سنی دی زبان جݙݨ وی الا کریسی نا، اور جݙݨ وی ایندی زبان حرکت وچ آسی، اے نبیاں دا ذکر وی ضرور کریسی اور نبیاں دی شان دے اندر تعظیم وی کٹ کٹ کے کرے۔ يا رسول الله، لبيك، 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 يا رسول الله، لبيك، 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 يا رسول الله، لبيك، لبيك. ماشاءاللہ۔ اللہ کریم دی ذات پاک دے پیارے نبی ہن، مگر اللہ کریم دی ذات پاک نے آپ کوں 1200 سال عمر ݙتی ہے۔ کتنی؟ 1200 سال۔ جتنے انبیاء کرام دا سلسلہ پہلے گزر چکے، حضرات انبیاء کرام دیاں عمراں مبارکہ جیڑھیاں ہوندیاں، او بڑیاں طویل ہوندیاں، لمبیاں عمراں ہوندیاں، مگر اے تاں صدقے تھی ونڄاں اپݨے محمد مصطفیٰ دی ذات پاک۔ اللہ دی ذات پاک نے تہاݙے میرے مصطفیٰ دی ذات اقدس کوں 63 سالہ زندگی مبارک، حیات طیبہ عطا کیتی ہے، مگر جݙے قیامت دا میدان آسی نا، اے بھاویں چھوٹی عمر والی امت ودی ہوسی، اے پچھوں کائنا ہوسی، سارے توں اڳوں ہوسی۔ کیونکہ خدا تعالیٰ دی ذات پاک نے کلام مجید اندر ارشاد فرمایا، "كنتم خير أمة أخرجت۔" سبحان اللہ۔ قرآن مجید دے ہک ہک الفاظ دے اتے بندہ اپݨیاں جاناں لٹوا ݙیوے۔ اللہ دی ذات پاک نے فرمایا، "خير أمة۔" اے لوگو، اگر بھلائی والی امت ݙیکھݨا چاہندے وے، میݙے محمد دے غلاماں کوں ݙیکھو چا، میݙے مصطفیٰ کریم دے دیواناں کوں ݙیکھو چا، اور میݙے مصطفیٰ کریم دے مستانیاں کوں ݙیکھو چا۔ ٻئے مقام تے فرمایا، "وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا۔" خدا دی ذات پاک نے فرمایا، "آؤ تہاکوں ہک ایسی امت ݙیواں جیڑھی امت وسط ہے۔" سبحان اللہ۔ امت وسط، اور جیکوں وسطی امت آہدن، وسط دا ہک الفاظ ٻئی جگہ دے اتے ہے۔ اللہ دی ذات پاک فرمایا، "إن الصلاة"، سبحان اللہ۔ "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين۔" اللہ فرمایا، ساریاں نمازاں دی حفاظت کرائے۔ سبحان اللہ۔ "حافظوا"، سارے دی حفاظت کرائے، مگر میں رب دی ذات پاک دا حکم ہے، "والصلاة الوسطى"، اے جیڑھی ادھلی نماز ہے، ایندی حفاظت ݙاڈھی کرائے۔ سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ اللہ، جیڑھی درمیان والی نماز ہے، او نماز کیڑھی ہے؟ تے میرے خیال دے ݙیکھ گھنو، تے میرے خیال دے مغرب دے اڳوں عشاء ہوندی ہے، تے فجر دے بعد ظہر ہوندی ہے۔ فجر دے بعد ظہر ہوندی ہے تے مغرب دے بعد عشاء ہوندی ہے، تے میرے خیال دے جیڑھی اے درمیان وچ ہے نا، ہیں کوں میرے خیال دے عصر ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ کیونکہ خدا تعالیٰ ذات پاک نے قرآن مجید دے اندر ٻئے مقام تے ارشاد فرمایا، "والعصر، إن الإنسان لفي خسر۔" سبحان اللہ۔ اللہ کریم دی ذات پاک نے آقا کریم علیہ السلام دی امت پاک کوں جیڑھا اے شرف ݙتے، اے کہیں شرف توں کم کائنی کہ رب تعالیٰ دی ذات پاک نے فرمایا، "اگر تساں محبوب دی امت دے اندر رہندے وے، بھاویں تہاݙیاں عمراں قلیل ہن، مگر میں رب دی پاک بارگاہ چوں اجر تاں کثیر ہے۔" سبحان اللہ۔ ہک دفعہ ول سݨو چا، عمر قلیل ہے نا، اجر تاں کثیر ہے۔ ہک دفعہ ول سݨو چا، عمر تھوڑی ہے، اجر زیادہ ہے۔ سبحان اللہ۔ اے تھوڑا شرف ہے؟ اور اے شرف اللہ دی ذات پاک نے کیکوں عطا کیتے؟ اے نبی سئیں دی امت کوں عطا کیتے۔ ایں وجہ واسطے حضرت سیدنا زکریا علیہ السلام آپ دی عمر مبارک 1200 سال۔ آکھݨ واسطے سوکھا ہے۔ آکھݨ واسطے سوکھا ہے۔ 1200 سال، کوئی عمر تھوڑی تاں کائنی بھائی۔ ہاں؟ کتنی عمر ہے؟ 100 سال۔ کتنی عمر ہے؟ 112 سال۔ وال جݨے او جیڑھے چٹے ہن، او وی کالے تھیندے پئے۔ سبحان اللہ۔ 100 سال ہووے، 125 سال ہووے، اساں انہاں دے اتے حیران ہونے ہیں تے جیندی 1200 سال۔ سبحان اللہ۔ اللہ کریم دی پاک بارگاہ وچ اتنیاں طویل عمراں پا کے آپ نے اللہ دی پاک بارگاہ وچ کیا عرض کیتا ہے، "مولا، اتنی لمبی عمر ݙتی وے، اولاد تاں کائنی۔" سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کیا اولاد تاں کائے نہیں وے ݙتی؟ مگر خدائے رب ذوالجلال دی ذات پاک دی حکمت ہے۔ اللہ فرمیندن، "میݙی اپݨی مرضی ہے، جیکوں ݙیواں تے جیکوں نہ ݙیواں۔" سبحان اللہ۔ اور میں رب دی ذات پاک دی اپݨی قدرت کاملہ ہے، جیکوں میں رب اولاد عطا کریناں نا، او وی میݙی حکمت ہے، جیکوں نمھی ݙیندا، او وی میݙی حکمت ہے۔ اللہ سئیں، کیوں نہیں وے ݙیندے؟ رب دی ذات پاک نے فرمایا، "اختیار بندے کول کائنی، اولاد دا اختیار میں رب کول۔" ٻئے مقام تے فرمایا، "يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور۔" میݙیاں مرضیاں دھیاں ݙیواں، میݙیاں مرضیاں مذکر مؤنث۔ اللہ دی ذات پاک نے فرمایا، "دھیاں ݙیواں، اگر ݙیساں چا دھیاں، ول وی میں ݙیساں، اگر ݙیساں چا پتر، ول وی میں ݙیساں۔" بیٹیاں ݙیوݨ دا اختیار ہی میݙے کول ہے، بیٹی ݙیوݨ دا اختیار ہی میݙے کول ہے۔ جیکوں چاہنا بیٹا ݙینا، سبحان اللہ، اور جیکوں چاہنا بیٹی ݙینا۔ اللہ، بیٹا کیکوں ݙیندے وے؟ فرمایا میری مرضی ہے۔ بیٹی کیکوں ݙیندے وے؟ فرمایا میری مرضی ہے۔ سیدی حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ دی پاک بارگاہ وچ عرض کیتا، اللہ، جݙلے تساں خوش ہوندے وے، ساکوں پتہ کیویں لڳدے کہ ساݙا مالک، ساݙا خالق ساݙے کول خوش ہے؟ خدا تعالیٰ دی ذات پاک نے فرمایا، اگر رحمت دی کݨی زمین دے اتے ڈھہہ پووے تے بارش وس پووے، ایویں سمجھائے خدا خوش ہے۔ آپ نے فرمایا، اللہ سئیں، ایندے کول وی کݙاں ݙاڈھا خوش تھیں؟ فرمایا، ہاں۔ فرمایا، کݙݨ؟ فرمایا، جیلے گھر اچ مہمان آوے۔ جیلے گھر اچ مہمان آ ونڄے نا، رنجیدہ نہ تھیا کرو، متھے تے وٹ نہ پایا کرو، ہوٹل دے سر تے اتھاؤں سرخرو نہ کر چھوڑا کرو۔ اوں بیٹھک اچ چڑھݨ ݙتا کرو، آوݨ ݙتا کرو، گھر دا بوہا کھول ݙتا کرو، کوئی ݙر نی، ٹکر ݙیوݨ نال کھٹدے نی، مہمان جو آندے رزق گھن کے آندے۔ ہاں، سید حضرت مولا علی مشکل کشا دی خدمت دے اندر عرض کیتا ڳیا، حضور، جیڑھلے میݙے کول کوئی آندے، میں اوندی کوئی آؤ بھڳت کینی کریندا، اوندی ضیافت کینی کریندا، اوندی دعوت کینی وی کریندا، بس آندا جو ہے، گپاں لا تے میں اوکوں ٹور چھوڑینداں، کیا کراں؟ آپ نے فرمایا، کوئی ڳالھ نی، آندا قبرستان اچوں ہے تے ویندا ہی قبرستان اچوں۔ آپ فرمایا، کیویں؟ آپ نے فرمایا، جیلے آندے، اوں ویلے خالی ہتھ آندے، جیلے واپس ویندے، اوں ویلے بغیر کھادے ویندے۔ اے ݙسا، جیلے کوئی قبرستان اچ ویندے، کوئی شے کھا کے ویندے؟ اوں آکھیا، کائنا۔ آپ فرمایا، بھاویں تیݙے گھر ڳئے، پر کوئی ݙر نی، آیا ہی قبرستان اچوں ہے، ڳیا ہی قبرستان۔ اچھا کیا کراں؟ آپ نے فرمایا، جݙݨ ہی تیݙے بوہے دے اتے کوئی لنگھ آوے نا، اوکوں بھاویں خالی پاݨی کیوں نہ پلاوݨا پئے ونڄے، پلا چھوڑا ہے، کیا پتہ خضر دے رنگ اچ آ ڳیا۔ آہا! صدقے! اما ذرا۔ چلو، ٻئی آئی کجھ نہ، پاݨی نہیں ہے ملدا ہوئی، میرے خیال ہے اڄ کل مہانگا تھیا کھڑے، نمک دی میں چونڈی کھن رکھا ہے، چا چلو نمک ہی چکھ ݙیندے۔ تے میرے خیال ہے بڑے سیاݨے لوگ ہن، آہدن میں ہی گھر دا نمک کھادا۔ سیاݨے لوگ تشریف فرما بیٹھے وے، آہدن میں ہی گھر دا نمک کھادا ہوئے، تے جیڑھے گھر دا نمک کتا ہی کھا ڳئے نے، ہو کوئی سنڄاݨ۔ میرے خیال ہے چھتا ہی تھی ونڄے تاں ول مالک کوں نہیں بھونکدا۔ ایہو کجھ آہدے، مالک دے قدماں اچ ڈھہہ تے آہدے، چھتا تھی ڳیاں، باولا تھی ڳیاں، میݙی اکھ اچ پردہ آ ڳئی، میکوں ݙے چا چھٹی، میݙا دل تھی تے میں تیکوں کھاواں، پر تیکوں کھاندا تاں ہی نہیں کہ تیݙے گھر دا نمک کھادا۔ کتے کوں کوئی سنڄاݨ ہے؟ کیا ہی بات ہے، سبحان اللہ۔ اللہ اکبر، ہک دفعہ ول آکھ چا، کتے کوں سنڄاݨ ہے، اے تاں محمد دا غلام۔ آقا کریم دا تابعدار ہے۔ تاں ہی وجہ واسطے حضرت سیدنا زکریا علیہ السلام آپ دی اولاد کائنا ہئی۔ تے موسیٰ علیہ السلام اللہ دی پاک بارگاہ وچ عرض کیتا، اللہ، اگر ایندے کولوں ݙاڈھا کݙاں خوش تھیویں تاں ول کݙݨ تھینے؟ آپ نے فرمایا، جݙݨ پتر ڄم پووے، میں سمجھا میں خدا خوش۔ سبحان اللہ۔ آپ نے فرمایا، اللہ سئیں، پتر ڄم پووے، ول ہی خوش؟ فرمایا، ہاں۔ فرمایا، کݙاں ایندے کولوں ہی زیادہ خوش تھیں؟ فرمایا، جی ہاں۔ فرمایا، کݙݨ؟ فرمایا، جیلے دھی ڄم پووے۔ سبحان اللہ۔ بیٹی دا ڄمݨا معیوب نہیں وے، بیٹی دا ڄمݨا عیب نہیں وے، اور بیٹی دا ڄمݨا اللہ دی ناراضگی نہیں وے، بلکہ خدا تعالیٰ دی خوشنودی۔ سبحان اللہ۔ اور میں جلدی نال ہک دلیل ݙیواں چا، ول اپݨی منزل تے پہنچ ونڄاں۔ اگر بیٹیاں دا ڄمݨا عیب ہوندا، تہاݙے میݙے محمد کوں اللہ پہلی دھی نہ ݙیوے ہا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ طبیعت ٹھیک کرو اپݨی۔ سبحان اللہ۔ اپݨی طبیعت ٹھیک کرو۔ سبحان اللہ۔ میں نبی دی دھی دا ناں گھدے، تہاݙی طبیعت ٻئی طرح تھی ڳئی، اپݨی طبیعت ٹھیک کرو۔ ہاں، اے یاد رکھا ہے، بیٹیاں دا نام آ ونڄے نا، بیٹیاں دا نام خوش تھے کرو، بیٹی دا نام ونڄے۔ حضرت سید موسیٰ علیہ السلام فرمیندے نا، آقا دی ذات پاک نے ارشاد فرمایا کہ اگر خدا دی ذات پاک کوں خوش تھیوݨا چاہون تاں پتر چا ݙیندن، جیندے اتے ݙاڈھا خوش تھیوݨا چاہندن، اوکوں دھی چا ݙیندے۔ نعرہ تکبیر، ݙوہیں ہتھ بلند کر ݙے، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، پنج نعرے پنجتن، سوا لکھ نعرہ حیدری۔ اور تہاݙے میݙے مصطفیٰ دی ذات پاک کوں اللہ نے اوں معاشرے دے اندر بیٹی ݙتی ہے جتھاں بیٹی دی عزت کائنی۔ اللہ اکبر۔ بے شک۔ بیٹی ڄم پووے ہا، زندہ درگور کر ݙیندے ہن، بیٹی ڄم پووے ہا، کتیں دے اڳوں سٹ چھوڑیندے ہن، بیٹیاں ڄم پووے ہا، پہاڑ دے اتوں دھکا ݙیندے ہن، انہاں کوں چیلاں کھا ویندے ہن، زندہ درگور کر ݙیندے ہن، زندہ دفن کر ݙیندے ہن، دریا برد کر ݙیندے ہن، زمین اچ زندہ پور ݙیندے ہن۔ مگر اللہ دی ذات پاک دی قدرت ݙیکھو، حضرت سیدہ ام المؤمنین اماں خدیجۃ الکبریٰ نال تہاݙے میݙے مصطفیٰ کریم دا نکاح تھیا۔ خدا دی ذات پاک دی قدرت کاملہ ݙیکھو کہ اللہ نے اوں معاشرے وچ تہاݙے میݙے محمد مصطفیٰ کوں دولت عطا کیتی ہئی اولاد دی، جیڑھی پہلی دھی ہے۔ جیلے بیٹی دا ڄمݨا عیب ہئی، بیٹی دا ڄمݨا بہتر کائنا ہئی۔ بیٹی اگر باپ واسطے بہتر تے چنڳی کائنا ہئی، ول ݙساؤ تاں سہی، تہاݙے میݙے مصطفیٰ دی ذات پاک کوں رب تعالیٰ دی ذات پاک نے پہلی بیٹی ورگی نعمت کیوں عطا کیتی ہئی؟ خدا دی ذات پاک نے فرمایا، محبوب، ایہا تاں میں خدا تعالیٰ دی قدرت کاملہ ہے۔ اللہ کیا؟ خدا دی ذات پاک نے فرمایا، محبوب، جے اگر میں رب دی ذات پاک ہر جاہ تے تیری عزت دا خیال رکھدا نا، ول تیرے جسم دا جز وی اوکوں بݨیساں، حصہ اوکوں بݨیساں، اور تیری سیرت دے اندر اوکوں شامل کریساں، جیڑھا تیرے واسطے معیوب نہ ہوسی۔ پتہ چل ڳیا، بیٹیاں دا ڄمݨا اے بے عزتی نی، بیٹیاں دا ڄمݨا عزت۔ ول آقا دی ذات پاک نے جیڑھا اپݨی بیٹی دا نام رکھا، ول تاں اونویں ہی کمال تھی۔ سرکار دی ذات پاک نے اپݨی بیٹی دا نام رکھا ہئی سیدہ زینب۔ کیا نام رکھا ہئی؟ سارے ٻولو، سیدہ بی بی زینب۔ نام بڑا پیارا ہے، بڑا پیارا ہے۔ ایندا ترجمہ تاں اونویں پیارا ہے۔ ایہ دو لفظ ہن، زین اب۔ کیا لفظ ہن؟ زین اب۔ زین اب۔ زین آہدن عزت کوں، اب آہدن ابے کوں۔ سبحان اللہ۔ ہک دفعہ ولا، زین آہدن عزت کوں، اب آہدن ابے کوں۔ ابے۔ ماشاءاللہ بھئی، کمال ہے بھئی۔ زین اب، ابے دی عزت۔ ابے دی عزت۔ ایک دفعہ ولا، ابے دی عزت۔ نبی اپݨی بیٹی دا ناں رکھے سیدہ بی بی زینب۔ آقا دی ذات پاک ݙسݨا چاہندے ہن، فرمایا، اوئے دھیاں دے ڄمݨ نال عزت گھٹدی نہیں وے۔ اللہ اگر معاشرے دے اندر اگر عزت نال مالا مال تھیوݨا چاہوں، اساں کیا کروں؟ ساکوں کیڑھا فارمولا ݙسیندے وے، ساکوں کیڑھا طریقہ ݙسیندے وے، ساکوں کیڑھا کلیہ ݙسیندے وے؟ خدا دی ذات پاک نے فرمایا، اگر توں عزت چاہنے نا، ول ایں نک کوں میݙے اڳوں رکھ چا، ول اپݨے متھے کوں زمین دے اتے ٹکا چا، ول زمین دے اتے ٹکا تے متھے کوں خاک آلود کر تے میݙی پاک بارگاہ وچ ایک لفظ عرض کر، مولا کیا؟ فرمایا، اپݨی زبان نال آکھ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ تریجھی دفعہ ول آکھ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ اللہ سئیں، میں تاں کھری کوں مٹی نہیں لڳݨ ݙیندا، میݙا تاں نک مٹی بھبھوت تھی ڳئے۔ میں تاں ہتھ تے مٹی نہیں لڳݨ ݙیندا، میݙا تاں متھا سارا مٹی نال خاک آلود تھی ڳئے۔ رب دی ذات پاک فرمایا، ایہو تاں میݙا فیصلہ ہے، اگر دنیا دے سامݨے اچا تھیوݨا چاہنے، نک کوں اچا کر۔ اگر میݙے سامݨے اچا تھیوݨا چاہنے، ایں نک کوں مٹی بھبھوت چا کر۔ جتنا زیادہ نک کوں خاک آلود کریندا سے، تیݙی عزت بلند کریندا۔ صدقے، صدقے۔ واہ۔ نعرہ تکبیر، دوئے ہتھاں کوں بلند کر ݙے، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ بھلا سجدے کرݨ نال عزت گھٹدی ہے؟ ایک دم ولا کجھ عزت، سجدے کرݨ نال عزت ودھدی ہے۔ چلو قرآن دی آیت پڑھاں چا۔ سبحان اللہ۔ اللہ سئیں فرمایا، وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. ہݨ ترجمہ سݨو، وَ معنی اور، اِذْ معنی جݙݨ، جَعَلَ معنی بݨوایا، نَا معنی اساں، اَلْبَیْتَ معنی گھر، مَثَابَۃً معنی ول ول آویں۔ سبحان اللہ۔ چلو، ہک دفعہ ول، وَ معنی اور، اِذْ معنی جݙݨ، جَعَلَ معنی بݨوایا، نَا معنی اساں، اَلْبَیْتَ معنی گھر، مَثَابَۃً معنی ول ول آویں۔ کون؟ لِلنَّاسِ، بندے۔ کیڑھی جاہ تے؟ وَأَمْنًا، جتھاں ملدا ہی سکون ہے۔ ساݙے سارے کاکے آہدن، بلیڈ کھیݙو سکون مل پوسی، کبوتر شکوتر اݙاؤ چا سکون مل پوسی، تاش شاش کھیݙو چا سکون مل پوسی۔ مطلب ایویں گلی ڈنڈا کھیݙے چا سکون مل پوسی، کرکٹ دے چوکے چھکے لاوے چا سکون مل پوسی۔ ٻیا ہی کجھ نہ، چلو او پارک اچ ونڄ ٻہنے سکون مل پوسی، ذری ٹر پھرنے سکون مل پوسی۔ اللہ فرمایا، جے میݙے کول پچھݨا چاہندے وے سکون کتھاں ملدے، میݙے گھر اچ لنگھ۔ اللہ فرمیندن، جے سکون دے متلاشی بݨنا چاہندے وے، سکون کوں تلاش کرݨا چاہندے وے، سکون کوں حاصل کرݨا چاہندے وے، فرمایا مولا کتھاں ہوں؟ فرمایا وَأَمْنًا، اگر سکون کوں ڳولݨا چاہندے وے، امن آلی جاہ ہے ہی میݙا گھر۔ سبحان اللہ۔ اچھا، جتھاں امن ملدے اوݙے ویندے نہیں وے۔ اللہ اکبر۔ اللہ اکبر۔ سبحان اللہ۔ جتھوں شیطان اٹھیندا نہیں اتھاں اٹھیندے نہیں وے۔ ساری ݙیہاڑ ہوٹل دے وچ ٻیٹھا رہیا، نماز چلی ڳئی، ٻاہر دا خیال کائنا ہویا۔ رب دی سݙ آندا رہیا، چوک دے وچ مسیت کھڑی ہئی، ہوٹل بھرے پئے رہین، اللہ دے گھر وچ کوئی۔ کئیں سݙے ساکوں؟ لالے شاہین۔ شاہین لالا سݙی ٻیٹھے تے کنال وچ بندے نہیں ماندے، اللہ سݙے بندے نہیں ماندے۔ اللہ اکبر۔ اللہ اکبر۔ کئیں ساکوں سݙے؟ بندے۔ شاہین نام ہے بندہ۔ کئیں سݙے ساکوں؟ بندے۔ بندے سݙن، بندے ماندے نہیں۔ بے شک۔ اللہ اکبر۔ تھوڑی جی سوچ وسیع کرو۔ بے شک۔ بندے سݙن، بندے ماندے نہیں، اللہ سݙے۔ اللہ فرمیندن، منیندا میکوں ہے، نک ݙکھیندا انہاں کوں۔ میݙے دروازے تے آندا نہیں، میݙے دروازے تے جھکدا نہیں، میݙے دروازے تے تسبیح ادا کریندا نہیں، میݙا آکھا منیندا نہیں، اللہ تیݙا آکھا کݙوں منے؟ میݙا وعدہ ہے، میݙے حکم دی تعمیل کر چا، جے پوری مخلوق کوں تیݙے قدماں اچ نہ جھکاواں، محمد دا رب ہی نہ۔ سبحان اللہ۔ ہک لفظ بڑا پیارا ہے، اتھاں لفظ کھڑے مثابہ۔ سبحان اللہ۔ کیا لفظ کھڑے؟ مثابہ۔ سارے ٻولو، مثابہ۔ مثابہ لفظ نکلے ثوب توں۔ سبحان اللہ، بے شک۔ الف ہوندی ہے، ول بے ہوندی ہے، ول تے ہوندی ہے، تے اڳوں ثے ہوندی ہے۔ اے تساں ناراض نہ تھیوائے، نکیاں نال مخاطب ٻیٹھاں۔ الف ہوندی ہے، ول بے ہوندی ہے، ول تے ہوندی ہے، اڳوں ول کیا ہوندی ہے؟ ثے۔ اے جیڑھی ثے ہوندی ہے نا، تے دے وچ ݙو نقطے ہوندے ہن تے ثے دے وچ ترے نقطے ہوندے ہن۔ اے جیڑھی ترے نقطے والی ہوندی نا ثے، ایندے اڳوں ول وا لاؤ چا، ول بے لاؤ چا، اے بݨ ویندی ہے ثوب۔ ایں ثوب دا عربی وچ معنی تھیندے کپڑے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کیا معنی تھیندے؟ کپڑے۔ کپڑے۔ سیاݨے ٻیٹھے وے، ہک ڳالھ پچھݨا چاہنا، کپڑا جیڑھے ویلے پاتی ودے ہوندے وے، میلا تھی ونڄے، سڑیندے وے یا دھوئیندے وے؟ دھوئیندے۔ ماشاءاللہ۔ کیڑھی شے نال؟ پاݨی نال۔ کیڑھی شے نال؟ پاݨی نال۔ کیڑھی شے نال؟ پاݨی نال۔ ول ایکوں دھو تے ول کیا کریندے وے؟ سکیندے وے۔ سکا تے ول کیا کریندے وے؟ استری کریندے۔ استری کریندے وے۔ استری کر تے ول کیا کریندے وے؟ پیندے وے۔ دھو تے ول پیندے وے نا؟ بے شک۔ دھو تے ول پیندے وے نا؟ بے شک۔ میلا تھی ونڄے، دھو تے ول پیندے وے نا؟ بے شک۔ میلا تھی ونڄے، دھو تے ول پیندے وے نا؟ بے شک۔ میلا تھی ونڄے، دھو تے ول پیندے وے نا؟ اللہ فرمائے، جیڑھلے توں وی میلا تھی ونڄیں، ول آ۔ سبحان اللہ۔ بے شک۔ اللہ فرمیندے، جیڑھلے توں وی میلا تھی ونڄیں نا، ول میݙے بوہے تے ول آ۔ سبحان اللہ۔ ول آ۔ اللہ سئیاں، میں میلا ہاں، گناہگار ہاں۔ اللہ فرمائے، تیکوں صاف میں کریساں۔ تیکوں ستھرا میں کریساں۔ اللہ کیڑھے ویلے آواں؟ فرمایا، فجر ویلے ول آ۔ سبحان اللہ۔ ظہر ویلے ول آ، عصر ویلے ول آ، مغرب ویلے ول آ، عشاء ویلے ول آ، تہجد ویلے ول آ، چاشت ویلے ول آ، اشراق ویلے ول آ، اوابین ویلے ول آ، صلاۃ حاجات ویلے ول آ، صلاۃ خسوف ویلے ول آ، صلاۃ استسقاء ویلے ول آ، صلاۃ المسجد واسطے ول آ، صلاۃ الوضو واسطے ول آ۔ میݙی دربار تے ول ول آ۔ سبحان اللہ۔ ہائے ہائے۔ نعرہ تکبیر۔ دعائیں ہتھ کوں بلند کر تے، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ رب ذوالجلال دی ذات پاک ارشاد ٻیٹھے فرمیندے، میݙے بوہے تے ول ول آ، ول ول آ۔ ہک دفعہ ول آکھو چا، ول ول آ۔ اوئے کپڑا دھو تے ول ول پیندے وے۔ میلے بھانویں تھی ڳئے، ول آ میں دھو چھوڑیساں، ول آ میں دھو چھوڑیساں۔ اللہ سئیں چوتھی دفعہ دھوسو؟ فرمایا، توں میݙا بندہ ہیں، جتنا ہی گندا تھی ونڄ، ماء تیکوں نہیں چھوڑیندی، جݙݨ ڄاوݨ آلی تیکوں نہیں چھوڑیندی، بݨاوݨ بے شک، بے شک، سبحان اللہ۔ کیا ہی بات۔ ہاں، اڳلا لفظ بڑا پیارا ہے۔ آپ نے فرمایا، "وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي۔" سبحان اللہ۔ "أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود۔" خدا دی ذات پاک نے فرمایا، ول ایویں کر، اے جیڑھا میرا گھر ہے نا، کہیں ویلے فرصت مل ونڄے، میرے گھر وچ ٻوکر وی ݙتی کرے۔ انہاں دے دیریں تے ٻوکر ݙیندے، ویر ہی میرے گھر نال ہے۔ ہݨ استاد جی ول ٻوکر تساں ݙیو، بھنگی رکھے وے یا امام رکھے وے؟ خدا دی قسم ہے، جیڑا چاچے چیئرمین تے چاچے ایم پی اے تے ایم این اے، مسیتاں دی صفائی ہے کرے۔ بے شک۔ کیونکہ جیڑی اے ہے نا، اے امامتِ صغریٰ ہے، جیڑا امام ہے، اے امامتِ کبریٰ ہے۔ ہک ہوندی ہے چھوٹی حکومت، ہک ہوندی ہے وݙی حکومت۔ چھوٹی حکومت ایم پی اے، ایم این اے کول ہے، وݙی حکومت امام کول ہے۔ کیا ہے؟ سبحان اللہ، بے شک۔ ہݨے دلیل ݙینا، ہݨے دلیل ݙینا، ہݨے دلیل ݙینا۔ چاچا نیازی اڄ اتھاں آوے، آندا تاں نہیں، کݙاں آ ونڄے، امام دے پچھوں کھڑسی۔ بے شک، بے شک۔ کیا ہی بات ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیندے پچھوں کھڑسی؟ امام دے پچھوں کھڑسی۔ اوئے چاچا نیازی ہے، وزیر اعظم ہے، پورے پاکستان دا پرائم منسٹر ہے۔ مہربانی کر اڳوں کھڑوا ݙے، کوئی نہ، امام اڳوں کھڑسی۔ پتہ چل ڳیا، اے چھوٹا ہے، امام وݙا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا ہی بات۔ ڳالھ سمجھ آئی؟ سبحان اللہ۔ ڳالھ سمجھ آئی؟ اگر نہیں آئی تاں ہک دفعہ ول سمجھیساں، ہک دفعہ ول سمجھیساں۔ 12، 12 ہزار جیڑا پیتی ٻیٹھے، او نہ ٻولے، جیڑا اللہ رسول دا ذکر کر تے، تے سائیں دا لنگر پیتی ٻیٹھے، او ٻولے۔ کیونکہ 12000 پیوݨ والے کوں سمجھ نہیں آوݨی۔ کیونکہ جیڑا 12000 پیتی ٻیٹھے، اللہ دی قسم ہے، غیرت دے جنازے نکل ڳئے ہن۔ اے جیڑے غیرت دے جنازے نکلے ہن، 12000 جیڑھے نکلے ہن، زیادہ کثرت نال عورتاں دے ناں نال نکلے ہن۔ اساں مرداں عورتاں کوں ایہو کجھ آکھے، 12000 نہیں ملدے جب تک توں نہیں ویندی۔ ایویں کر، میرے نال ڄل، توں لائن اچ لڳ تے کھڑیں، میں موٹر سائیکل دا پہرہ ݙیساں، 12000 تاں ملدے۔ عزت کوں لائن وچ لوا تے موٹر سائیکل دی حفاظت کریندا کھڑا ہئی۔ عزت دا خیال کائنا ہئی، دولت دا خیال۔ اللہ، اللہ، کیا ہی بات ہے، بے شک۔ سبحان اللہ، کیا ہی بات۔ سبحان اللہ، سائیں۔ سبحان اللہ، کیا ہی بات ہے۔ تے ٻولیسی اوہو جیڑا پیتی کائنا ٻیٹھا۔ جیندے ڈھڈ وچ لقمہ سائیں دا کھڑا ہوسی، ٻولیسی اوہو۔ جݙݨ دا 12000 پیتے سے، رناں ہݨ قابو وچ نہیں آندا، گلر بھونک بھونک تے آہدی کھڑی ہے، نکاح دی بھلا ہݨ ضرورت ہے، پارٹنر شپ رکھو۔ ہݨ پاکستان دی گلر ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ۔ ملالہ یوسفزئی، ضیاء الدین دی دھی ہے، مانسہرے دی ہے، او گلر ٻیٹھی ہے اتھ۔ قرآن دی نص دا انکار کیتے سی، پوری قرآن دی نص دا انکار۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ آیتاں دا انکار کیتے، پڑھاں چا قرآن؟ سبحان اللہ۔ ݙوہڑا کائنی میں پڑھدا، ݙوہڑا آندا نہیں، سر ہے کائنا، سر لیندا نہیں، پکوائی ہم کائنا، پکیندا ہم ای نہ۔ جتنی دیر تک وساں، بے سرا بندہ پڑھساں قرآن۔ اللہ دی ذات پاک فرمایا، "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا۔" نبی دا فرمان چا سݨا، "النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني۔" اللہ دا قرآن اعلان کریندے، اگر تساں چاہندے وے نکاح کرو، "ما طاب لكم من النساء"، جیڑیاں عورتاں چوں تیکوں عورتاں پسند آ ونڄن، اللہ دے قرآن وچ نکاح کرو، اللہ دے قرآن وچ نکاح کرو۔ گلر ڈالر کھا تے بھونکدی ٻیٹھی، نکاح دی ضرورت کائنی، پارٹنر شپ رکھو۔ میں تیرے کول پچھݨ چاہنا، اگر نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، بابے آدم دا نکاح جنت وچ اماں حوا نال اللہ کیوں کیتا؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، ابراہیم دا نکاح بی بی سارہ نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، بی بی ہاجرہ دا نکاح حضرت ابراہیم نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، یوسف سائیں دا نکاح بی بی زلیخا نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، موسیٰ سائیں دا نکاح بی بی صفورہ نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے محمد دا نکاح اماں خدیجہ نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے مصطفیٰ کریم دا نکاح بی بی جویریہ نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، میرے مصطفیٰ کریم دا نکاح بی بی سیدہ زینب نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے مصطفیٰ کریم دا نکاح حضرت بی بی حفصہ نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے مصطفیٰ کریم دا نکاح حضرت بی بی ام سلمہ نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے مصطفیٰ کریم دا نکاح حضرت بی بی ماریہ نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے محمد دی وݙی دھی دا نکاح سیدنا حضرت ابو العاص نال کیوں تھئے؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے محمد دیاں ݙو دھیاں دے نکاح عثمان غنی نال کیوں تھئن؟ نکاح دی ضرورت کائنا ہئی، تہاݙے میرے محمد دی چھوٹی دھی دا نکاح مولا علی مشکل کشا نال کیوں؟ پتہ چل ڳیا، او جیڑھی اولاد نکاح دے بغیر ہووے، اوکوں کیا پتہ قرآن کیا ہوندے تے حدیث کیا ہوندے۔ جیڑھی نکاح دے نال آوے، قرآن دا پتہ ہی ہوکوں ہوندے، محمد دے فرمان دا پتہ ہی ہوکوں ہوندے۔ بھاویں کھوتا ریڑھیاں ٻدھے چلیندے ہیں، پر ساکوں قرآن دا ہی پتہ ہے، محمد دے فرمان دا ہی پتہ ہے۔ يا رسول الله، لبيك، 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 يا رسول الله، لبيك، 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 يا رسول الله، لبيك، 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 يا رسول الله. ہݨ تاں سارے ٻالاں دی شادی پئی تھیندی ہے، ٻال تھݙو کرے، میں جنے ول کنجری سݙوے۔ تے سݙوا کنجری۔ اساں تیری منت کیتی، توں مولوی کوں میلاد پڑھوا، پر ہک پتر یاد رکھیں، اے شادی ہے تیری زندگی دی بنیاد، اے مکان دی ہے بنیاد، ایں بنیاد دے تلے پاݨی سٹو جب مکان ٻہہ ویسی، تے تیری شادی دی بنیاد وچ کنجر ٻہہ ونڄے۔ اللہ، کیا ہے بات، بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سݙا کنجریاں کوں، میں تیکوں نہیں روکیندا، مگر ہک ڳالھ یاد رکھیں، جے اولاد ول گستاخ ڄمی، ول روویں نا۔ بے شک۔ بنیاد وچ کنجری ٻیٹھی ہے۔ بے شک۔ اللہ اکبر۔ اللہ۔ کنجری کون ہے؟ عورت۔ بے شک۔ کنجری کون ہے؟ عورت۔ عورت۔ عورت معاشرے چار ناواں نال پکاری ویندی ہے، ماں دے ناں نال عورت، دھی دے ناں نال عورت، بیٹی، بھیݨ دے ناں نال عورت، گھر والی دے ناں نال عورت۔ جیڑھی گھر وچ نچیندا کھڑیں، میکوں ݙسا چل، دھی سمجھ تے نچائی ہس، اللہ۔ بھیݨ سمجھ تے نچائی ہس، زال سمجھ تے نچائی ہس۔ کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات ہے۔ یہ گھر والی تھی۔ کیا ہی بات ہے، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ ٻݙ کے مر نہ ونڄے مسلمان، فرض خدا دا نکاح پورا کرݨے تے نچیندا کنجری کھڑے۔ اللہ اکبر، کیا ہی بات ہے۔ کتھوں دا مُسلا ہے؟ سبحان الله، سبحان الله. حالت ہی خراب تھی چکی ہے، اُݙے ریاست مدینہ ہووے تے گھر وچ کنجری کھڑی نچدی ہووے، کم از کم چاچا بادشاہ تاں پچھ سڳدے۔ بے شک۔ اللہ اکبر۔ اور کون پچھے؟ کیندے کول پچھے؟ نظام ہووے تاں پچھے، اے تاں عمر پچھدا ہئی۔ سبحان اللہ۔ کیا ہی بات ہے، بے شک، بے شک۔ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے قدسیوں سے میں نے وہ شیر پھر سے ہوشیار ہوگا۔ دیار مغرب کے رہنے والو، خدا کی بستی دکان نہیں ہے، کھرا جسے تم سمجھ رہے ہو وہ زرِ کم عیار ہوگا۔ اپنی تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خود کشی کرے گی۔ سبحان اللہ۔ واہ اقبال آ تیری عظمت کوں داد۔ اقبال کوئی قلندر ہئی، ہک مہینے چ قرآن حفظ کیتا اقبال۔ سبحان الله. ایݙے پورا مہینہ رمضان شریف دا ٹپ ڳئے ٻیلی، ستاوی قسطاں ارطغرل دے ݙٹھن، قرآن دا ختم نہیں کر۔ اللہ، بے شک۔ رمضان شریف دا استاد جی روزہ وی رکھی ٻیٹھا ہئی، ڈرامے ارطغرل دے ݙیدھا ٻیٹھے، قسط ہک نہیں چکی، شام کوں ٻتھاڑ منہ ڈھکی ٻیٹھے، میکوں روزہ ہے۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ نہ کھاوݨ دا ناں روزہ ہے، نہ پیوݨ دا ناں روزہ ہے، زبان دا وی روزہ، اکھ دا وی روزہ، کن دا وی روزہ، ہتھ دا وی روزہ، پیراں دا وی روزہ، ول ونڄ تے تیݙا روزہ ہے۔ ایہو جیہاں روزہ دار بندہ دسترخوان دے اتے ٻہہ تے شام کوں جیڑھلے روزہ افطار کریندے، زمین وچ ٹرݨ والے کیڑے، پاݨی وچ ترݨ والیاں مچھلیاں، ہوا وچ اݙݨ والے پرندے اور آسمان کوں چاوݨ والے فرشتے عرض کریندن، لقمہ بعد وچ ہووے، اللہ ایندے گناہ معاف ہوون۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا ہی بات ہے، بے شک، بے شک۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ اللہ اکبر۔ کتنے مہینے اچ قرآن پڑھے؟ ہک مہینے۔ کتنے مہینے؟ ہک مہینے۔ سارے ٻولو۔ ہک مہینے۔ اچھا، اقبال ہک مہینے اچ پڑھے۔ معاشرے دا ہک ٻیا ٻال ہئی، اوں ہک ہفتے اچ قرآن پڑھے۔ سبحان اللہ۔ کیا ہی بات ہے۔ سبحان اللہ۔ کتی؟ ہک ہفتہ۔ ہک ہفتہ استاد جی۔ کیا ہی بات۔ ہک ہفتے اچ قرآن پڑھ چھوڑے۔ سبحان الله. ابے پچھا پتر کولوں، کیا پڑھسیں؟ سبحان اللہ۔ ظاہری علم پڑھسیں، باطنی پڑھسیں، دنیاوی پڑھسیں، دینی پڑھسیں؟ اوں آکھے، دینی پڑھساں۔ سبحان اللہ۔ اوں آکھے، کیندے مدرسے اچ پڑھسیں؟ اوں آکھے، میں ہوں وݙے استاد دے مدرسے پڑھساں۔ سبحان اللہ۔ آپ استاد کول گھن ڳئے، ٻال چھوٹا ہئی، اڄاں ݙاڑھی مچھ کائناں لتھی ہوئی۔ یا استاد ناں ݙٹھا، استاد ناں دی عادت ہوندی ہئی، بے ریش بچہ سامݨے آ ونڄے، منہ تے کپڑا پا ویندے ہن، بچے کوں ݙیہدے کائناں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہݨ تاں بغیر ݙاڑھی والا اگر نعت پڑھدا کھڑا ہووے، کڑکڑے نوٹ ویندے اݙائی۔ تے ݙاڑھی والا پڑھے کھڑا، ذوق ہی کائنی۔ کیا بات ہے۔ استاد دی ڄݨی چس مکی ودی۔ ہا ݙاڑھی جو لائے کھڑی ہے، ہݨ تاں چس مک ڳئی۔ اللہ اکبر۔ اے متنیانا۔ کیا ہی بات، سبحان اللہ۔ کیا ہی بات، سبحان اللہ۔ چٹیاں ݙاڑھیاں والے تلے ٻیٹھن، استاد ہوراں تلے ٻیٹھن، قاری صاحب ہوراں تلے ٻیٹھن، استاد ہوراں تلے ٻیٹھن، قاری صاحب ہوراں تلے ٻیٹھن، سوہݨے سوہݨے جوان تلے ٻیٹھن، چھیلے مچھے چھیلے ساݙیاں سٹیجاں تے چاڑھے۔ یعنی بلبل مدینہ نعت خواں، انہیں کول چھیواں کلمہ پچھو تاں آندا ہی نہیں۔ کیا ہی بات ہے، بے شک، بے شک، سبحان اللہ۔ نعت خواں کوں تساں 5 منٹ ویلا نہ ݙیو، کوئی اٹھی دے۔ اللہ دی قسم، 7 منٹ جے پڑھ ونڄے، میکوں کجھ آکھائے۔ کیا ہی بات، کیا ہی بات۔ ذوق ہے، نہیں مطلب ذوق ہے۔ سبحان اللہ۔ کیا ہی بات ہے۔ توں پڑھیا 9 سال مدرسے چ۔ بے شک۔ کتنے؟ 9 سال۔ ہاں، مدرسے چ پڑھ تے آویں۔ پترا، تیکوں تاں اے پتہ کائنی، قطب جد کیتی ہوندن۔ سبحان اللہ۔ حروف قلقلہ کیتی ہوندن، مخارج کیتی ہوندن، لفظ نکلدے کیتی ہن، حروف دیاں قسماں کیتی ہن۔ متعینہ پنجی روپے دی نعتاں دی کتاب چلی ڳئی، بلبل مدینہ۔ کیا ہی بات۔ شروع توں رکھ تے ہݨ تک 28 سال دی ہن، میں ہی سݨدا ودا، اماں حلیمہ دی ݙاچی اٹھیدی ودی تے ٻاہندی۔ اللہ اکبر۔ پتہ نہیں ورنہ ٻیٹھی ہے نہ حلی اٹھی جی، پتہ نہیں او کیتے۔ کیا بات۔ کھڑے جو ہیں ہی نعت دی دنیا چ، کھڑے جو ہیں چھیلے مچھیاں کولوں سݨدے کھڑے ہیں نعتاں سٹپڑیاں کولوں۔ اللہ اکبر۔ او جوان ہئی، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق فرمیندن، سرکار دے رلے غار ثور اچ ہم، آقا کریم دی پاک بارگاہ چ عرض کیتم، یا رسول اللہ، میکوں تریہہ لڳی ہے۔ نبی فرمایا، ونڄ پاݨی ڳول آ۔ ݙو روایتاں ہن، جیڑھی اے روایت ݙیوݨ آئی ٻئی ہے، ٻئی جیڑھی ٻئی ݙیساں او انشاءاللہ ٻئی ہوسی۔ آقا دی ذات پاک نے فرمایا، ونڄو ڳول آؤ پاݨی۔ آپ فرمیندن، ایویں ڳیوم پہاڑ دی چوٹی دے اتے کھڑاں، ڈھیر ساری نظر دوڑیندا کھڑاں، پاݨی نہ ملا۔ عرب دے لوکاں دا اڄ وی رواج ہے، جتھاں اݙدے پرندے ݙیکھو، پتہ لڳ ویندا پاݨی ہے، جتھاں جانور چردے ودے انہاں پتہ لڳ ڳیا پاݨی ہے، اور جتھاں بندے ودے انہاں پتہ لڳ ویندا پاݨی ہے، کیونکہ جاندار زندہ ہی اتھاں ہی رہ سڳدے جتھاں پاݨی میسر ہووے، پاݨی دستیاب ہووے۔ آپ فرمیندن، ڈھیر ساری نظر کیتم، پاݨی نہ ملا۔ آخر کار پہاڑاں دے دامن وچ ݙٹھم، کجھ جانور چردے کھڑے ہن۔ میں آکھیا جتھاں جانور ودے اتھاں بندہ ہی ہوسی، پاݨی ہوسی۔ لہندا، لہندا، لہندا تلے ڳیوم، جانور کھڑے ہن، بھیݙاں ہی کھڑیاں ہن، ٻکریاں ہی کھڑیاں ہن، ڳئیں ہی کھڑیاں ہن، اٹھ کھڑے ہن، ݙاچیاں ہی کھڑیاں ہن۔ آپ فرمیندن، جیلے ونڄاں، جانور تاں چردے کھڑے ہن، اوندے نال ہک وݙے قد والا جوان کھڑا ہئی، وݙے قد والا جوان کھڑا ہئی، وݙے قد والا جوان کھڑا ہئی، وݙے قد والا جوان کھڑا ہئی۔ قاری صاحب، ایݙا وݙا قد ہس، ایݙا وݙا قد ہس، ایݙا وݙا قد ہس، بندے ٻیٹھے ہوئے نا، اے پیراں دے بھار کھڑا ہویا، قد برابر ہوندا۔ واہ، واہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں کجھ آکھے ایں جوان دا ناں۔ کیا بات۔ تساں اوں قد والے جوان کوں ٻئی طرح آہدے وے، مگر میں ایں جوان کوں وݙے قد والا پتہ کتی دفعہ آکھ ڳیاں۔ ایں جوان کوں میں وݙے قد والا تاں آہداں، ایں اکھ نال محمد ݙٹھے۔ صلى الله عليه وسلم. ول محمد دا کلمہ پڑھے، ول میݙے محمد کوں ہک لقب ݙتے، ایں وجہ واسطے وݙا جوان ہے۔ سبحان اللہ۔ ہاں، جیڑھا چاچے نیازی دا جھوٹا کھا تے آوے، اوندی پھوت نہیں ماندی، تے جیڑھا محمد کوں ݙیکھے۔ بے شک۔ کیݙا وݙا جوان ہے۔ بے شک۔ آپ فرمیندے نے، میں سامݨے ڳیا، میں آکھیا، "وے جوانا، تریہہ لڳی ہے، پاݨی تاں پلا چا۔" ایویں میݙے تے اکھ چا تے آہدے، "میݙے کول پاݨی کائنی۔" اللہ۔ میں آکھیا، "چلو، پاݨی نہیں پلیندا، ڳئیں لیاریاں، کھیر پلا چا۔" اوں آکھیا، "میں نہیں پلیندا۔" اللہ۔ میں آکھیا، "ول ایویں کر، بھیݙاں دا کھیر؟" اوں آکھیا، "میں نہیں پلیندا۔" میں آکھیا، "ول ݙاچیاں دا پلا چا۔" اوں آکھیا، "میں نہیں۔" اوں آکھیا، "وے ٻکریاں لیاریاں، کھیر پلا چا۔" اوں آکھیا، "میں نہیں پلیندا۔" آپ فرمایا، "وے میں مر ویساں تریہہ کولوں، توں پاݨی تاں پلا چا۔" ایویں میݙے تے اکھ چا تے آہدے، "رہندا عرب اچ ایں؟" میں آکھیا، "جی ہاں۔" فرمایا، "ایݙا ڈھلا ایں؟ ݙو چار گھنٹے پاݨی نہ لیسیں، تیݙی جان جان آفرین دے سپرد تھی ویسی۔" اوں آکھیا، "جی ہاں۔" آپ نے فرمایا، "جے ہیں اصل عربی تے رہندا مکے دے وچ ہے نا، ایݙا ڈھلا ہی کائنی جیڑھا ایویں گھنٹے ݙو وچ مر ویسیں۔" آپ نے فرمایا، "توں پاݨی کیوں نہیں پلیندا؟" اے لفظ توجہ نال سݨائے چا، جیڑھا واقعہ عرض کرنا چاہنا، اڳاں ݙسینا۔ آپ نے فرمایا، "وے پاݨی کیوں نہیں پلیندا؟" اڳوں آہدے، "اصل دے میں نوکر ہاں، مالک نہیں۔" سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا؟ میں نوکر ہاں، مالک نہیں۔ نوکر واسطے حکم ٻیا ہوندے۔ بے شک، سبحان اللہ۔ بے شک۔ سبحان اللہ۔ نوکر واسطے حکم، مالک واسطے حکم۔ جی ہاں، کجھ تاں نوکر مالک ہن۔ اللہ۔ رڳڑی آؤ تے چائی آؤ تے سٹی آؤ۔ اللہ۔ جان فرمیندن، جملہ دل دے وچ گپ ڳیا، نبی سئیں کول غار ثور اچ ہن۔ غار ثور اچ پہنچا، سئیں کھلدے ٻیٹھن۔ سئیں دی خدمت اچ عرض کیتم، یا رسول اللہ، کھلدے کیوں ٻیٹھے وے؟ آقا فرمایا، کیا آدھے آجڑی، نوکر آں، مالک نہیں۔ میں آکھیا، جی ہاں۔ سائیں دی ذات پاک نے فرمایا، آپ نے فرمایا، تیکوں پتہ ہے، ہے کون؟ عرض کیتے، یا رسول اللہ، میکوں پتہ کائنی۔ آقا دی ذات پاک فرمایا، ایں اڄاں میݙا کلمہ نہیں پڑھا تے اتنا سیاݨا ہے، جیڑھا میݙا کلمہ پڑھسی، ول کیݙا سیاݨا ہے۔ کیا بات ہے۔ ایں ول ہی قد والے جوان نبی دا کلمہ پڑھا۔ ول جیلے کلمہ پڑھا، ول میݙے مصطفیٰ دی ذات پاک نے فرمایا، توں ہیں جیڑھا آدھا میں نوکر آں، مالک نہیں؟ اوں آکھیا، جی ہاں۔ آقا دی ذات پاک نے فرمایا، واہ نہیں، جݙݨ ہی میݙی امت کہیں مسئلے دے اختلاف وچ آسی، مسئلہ تیݙے کول پچھسی۔ اے ہئی نبی دی امت دا فقیہ، اگر فقاہت خدا دی ذات پاک نے کہیں کوں ݙتی ہئی، او وݙے قد والا جوان او ہئی جیندا ناں حضرت عبداللہ ابن مسعود ہے۔ اور حضرت عبداللہ ابن مسعود اتنا وݙا قدی جوان ہوئے، آپ کوں آقا دی امت دے اندر فقیہ دا لقب ݙتا ڳئے، فقہ دا مسئلہ جݙݨ ہی پچھائے میݙے عبداللہ ابن مسعود توں۔ اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سئیں عمر بن خطاب دی عدالت اچ ٻاہندے ہن، معاذ بن جبل عمر بن خطاب دی عدالت اچ ٻاہندے ہن، حضرت سیدنا علی المرتضیٰ عمر بن خطاب دی عدالت، حضرت عمر بن خطاب کول ہک بندہ آ ڳیا، عرض کیتے، حضور، میݙا ہک سوال ہے۔ آپ نے کیا؟ فرمایا، میں گھر توں ٻاہر ہم، ݙیڈھ ݙو سال تھی ڳیا۔ سبحان اللہ۔ گھر جیلے آیاں، عورت حاملہ ہے۔ کیا؟ عورت حاملہ۔ سارے ٻولو، شریعت دا مسئلہ ہے۔ عورت حاملہ۔ عورت حاملہ ہے، کیا کراں؟ آپ نے فرمایا، توں کیا چاہندیں؟ انہاں آکھیا شریعت دے مطابق میں اپݨے سامݨے اپݨی عورت نال کیا کراں؟ میݙی امانت خیانت کیتی ہے۔ آپ فرمایا، ون٘ڄو رجم کر۔ رجم مطلب کیا ہے؟ چارے پاسوں تھی کھڑو، پتھراں نال بارش کر ݙیو، پتھراں دے وچ ہلاک تھی ون٘ڄے، مر ون٘ڄے۔ اللہ اکبر۔ فتویٰ لکھ ڳیا، سوال کیتس، جواب مل ڳیا۔ حضرت عمر بن خطاب نے بندے کوں آکھا، بندہ ون٘ڄݨ لڳا۔ ایݙوں بندہ ون٘ڄݨ لڳا، او قد والا جوان ٻیٹھا ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ او قد والا جوان، وݙے قد والا جوان، ایکوں میں وݙے قد والا آکھداں، وݙے قد والا جوان ٻیٹھا۔ یا ایویں عمر بن خطاب دی خدمت وچوں بندہ ون٘ڄݨ لڳا، آپ نے بندے کوں واپس سݙا، فرمایا، عمر سئیں؟ انہاں آکھیا، جی۔ آپ نے فرمایا، جیڑھا سوال دا جواب ݙتے وے، اپݨے مسئلے نال رجوع کرو، تہاݙا جواب اونویں کائنی، تہاݙا جواب اونویں ہوسی جیویں میں ݙتے۔ آپ نے فرمایا، جیں جرم کیتے اوندی سزا ایہا نہیں ہووݨی چاہیدی؟ آپ فرمایا، ٹھیک ہے، ہووݨی چاہیدی ہے، ہک ڳالھ دا جواب تاں ݙیو۔ انہاں آکھیا، کیا؟ آپ نے فرمایا، جرم کیندا ہے؟ فرمایا، عورت دا۔ سبحان اللہ۔ جرم کیندا ہے؟ عورت دا۔ آپ نے فرمایا، جیڑھا ڈھڈ اچ کھڑے اوندا جرم تاں کائنی۔ کیا ہی بات ہے، بے شک۔ سبحان اللہ، کیا ہی بات ہے۔ جیڑھا پیٹ اچ کھڑے اوندا جرم تاں کائنی۔ آپ فرمایا، کائنا۔ آپ نے فرمایا، جݙݨ اوکوں مریسو، جیڑھا ڈھڈ اچ کھڑے، او وی تاں مرسی۔ انہاں آکھیا، جی ہاں۔ فرمایا، جیندا جرم ہے، اوکوں سزا ݙیو۔ سبحان اللہ۔ جیڑھا ڈھڈ اچ کھڑے، اوکوں چے کہیں سزا ݙیندے وے، اوکوں تاں جلے پتہ ہی کائنی، او تاں معصوم ہے۔ آپ نے فرمایا، کیوں؟ آپ نے فرمایا، حضور، او بے خبر ہے، خدا دی مخلوق ہے۔ آپ نے فرمایا، جواب کیا ݙیواں؟ آپ نے فرمایا، صبر کرو، عورت کوں ٻال ڄمݨ ݙیو، او جیلے ٻال ڄم ون٘ڄے، چاویں تے کڈا سارے سو حلال دا یا حرام۔ سبحان اللہ۔ کیا ہی بات ہے، بے شک۔ ایہو جیہا مسئلہ کوئی نعت خواں ݙسیندے، او مشین 85,000 فیس گھنسی جو مسئلہ ݙسے تے مطمئن۔ ٹھیک ہے۔ کیا ہی بات ہے، بے شک۔ ایہو جیہا مسئلہ امام صاحب ݙسیسن، استاد صاحب نہ ݙسیسن، جیڑھے بھنی ترٹی تھک تے ٻیٹھے ہن۔ اے جیڑھے سٹپڑیاں لاسن، انہاں ݙسݨے نا۔ بابا بیمار ہوئے، استاد کھڑے۔ بابے کوں کھنگھ کھرک ڳئی، استاد کھڑے۔ بابے کوں سکرات لڳ ڳئی، استاد ہوراں کھڑے۔ بابے ہوراں مر ڳئین، دھویندے کھڑے۔ او بابے ہوراں چلے ڳئین جنازے تے کھڑے۔ بابے جی ہوراں ویندے پئین، اے قبرستان وچ پڑھدے ٻیٹھن۔ بابا سامی اچ چلاندا پئے، سورۃ ملک دی تلاوت کریندے ٻیٹھن۔ آخری سلھ جو ملی ہے، واہ، واہ۔ منہا خلقناکم پڑھیندا۔ واہ۔ سڄݨ، نعت خواں کوں متنیا نہ، توں ایݙا کوئی پڑھ۔ بے شک، بے شک، کیا ہی بات ہے۔ سبحان اللہ۔ بہت خوب۔ اللہ اکبر۔ سبحان اللہ۔ میکوں پاکستان دا کوئی نعت خواں ݙکھاؤ جیں مدرسہ بݨوایا ہو۔ بے شک، کیا ہی بات ہے۔ بے شک۔ پر میکوں محلے دے کوئی نہ کوئی حافظ نظر آسن، جیندا کہیں نہ کہیں مدرسہ ضرور ہوسی۔ بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ون٘ڄ گھنن پیسے، ون٘ڄ گھنن، جتنا مرضی آوے گھنن، مگر حیا کرن، کوئی مدرسے تاں بݨاون نا۔ بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پیسے تہاݙے ݙکھ ساکوں ہے۔ صدقے تھی ونڄاں تہاݙے، جیڑھے ݙاڈھا نہ کھائیں، نہیں نہ گھندے۔ اللہ۔ اللہ اکبر۔ پیو کوں خرچہ نہیں ݙیندا، نعت خواں کوں 20000 بھری ٻیٹھے۔ اللہ۔ اللہ۔ میں جیڑھے پیو نال نہیں بولیندے، ہوں تاں ہوں یا بولے نا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نہ ٻول، نہ ٻول، پیو نال نہ ٻول، میں آہدا نہ ٻول، اساں پٹکیاں تیرے سر اتے نہیں سٹیندے، پر ہک کر، شناختی کارڈ دے رکھݨے تے ناں مٹوا، تاکہ سٹی صدر والے کوں پتہ لڳے، اے او جیڑھا ہے ہی کائنا۔ اللہ۔ بابا بھاویں پھوسیاں ودا ملے، شناختی کارڈ دے ناں جو ہے پتہ تاں لڳے حلال ہوندا۔ کیا ہے بات؟ سبحان اللہ۔ کیا ہے؟ پیو دے بغیر توں حلال ہی نہیں سݙیندا، عزت ہوندی نہ کریں۔ خدا دا ناں ہے، کوئی نوکریاں شوکریاں والے کاکے میرے ودے وے۔ تے جیلے پیسے شیسے اݙوں ATM مشیناں چوں کڈھ مٹ دیا کرو، پیو ماں دی جھولی اچ رکھے کرو۔ اے وݙی ساری بینک ہی وے۔ اے او بینک ہی وے، او بینک ہی وے، سال پورے لون کٹوتی نہیں لڳدی۔ اللہ دی قسم ہے، کنا بینک چوں قرضہ گھنو چا سود ہی نہیں لڳدی۔ واہ واہ۔ تے میرے بابے کوں ٹائم ݙیو، کوئی ݙر نہیں۔ بابے کوں ذری ٹائم ݙتے چا، اٹھے ویلے بڑے پئے موبائل ہن، کئی ویلے بابے دے پیر چا دھو تے، کئی ویلے صابݨ چا ملا، کئی ویلے ویسلین چا ملی، کئی ویلے لوشن چا ملا، کئی ویلے بابے کوں میں ذری گھٹا چا، مالش شالش کر تے بابے کوں سوہݨے میں پپو پپو بݨا دے ٻلہایا چا، کوئی ݙر نہیں، نہیں جراثیم چمڑدے۔ اگر بابے دے جراثیم چمڑے نا، توں کیندا جراثیم ہے؟ وݙا جراثیم اساں ہیں پیو دے۔ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ فصل دے پیسے پیو ماں دی جھولی اچ، نوکریاں شوکریاں دی تنخواہ پیو ماں دی جھولی اچ۔ اے جیڑھا کجھ ایݙوں اوݙوں کیتا کرو پیو ماں دی جھولی، کوئی مشورہ کیتا کرو تاں پیو ماں کول کیتا کرو۔ سب توں وݙا مخلص جہان اچ پیو ماں ہے۔ بے شک، سبحان اللہ۔ یاراں کوں گھن ویندے وے جھاگڑے والی پل دے تے مچھاں شچھاں دھپوا دے وے، پیو ماں کوں گھن ونڄو، انہاں کوں پتہ لڳے ایندا پیو ہے۔ سبحان اللہ۔ جھاگڑے گھن ونڄو تاں سب کوں پتہ لڳے۔ اے سارے کاکے ڈھیر سارے پریشان ہن، نوکری دے وجہ پیر وظیفہ ݙس چا نوکری لڳ ونڄے۔ ضروری پیر کول پچھݨے، 1000 روپیہ ݙیسیں، دعا منگسی، پتہ رب قبول کرے یا نہ کرے۔ تیرے گھر اچ ݙو ولی ٻیٹھن، پیو تے ماں۔ ہندے قدماں اچ ٻہہ تے زبان ہلوا چا، پیو ماں دی زبان ہل پسی، تقدیر دا فیصلہ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کیا ہی بات۔ روضۃ السالکین فی مناقب الاولیاء والصالحین، وݙی ساری کتاب ہے۔ حدیث پاک دی استخراج دی کتاب ہے، اوندے اندر لکھا پئے، ماں دے سامݨے پتر مویا پیا ہئی۔ ماواں والے ٻیٹھے ہوئے ٻولو چا بس۔ سبحان اللہ۔ ماں دے سامݨے پتر مویا پیا ہئی۔ اللہ دی قسم ہے، موئے پتر دے کٹھے میرا محمد کھڑے ہن۔ ماں دعا جو منگی، پتر مویا زندہ تھی۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ بے شک۔ سبحان اللہ۔ مویا پتر خدا زندہ کر چھوڑے، تقدیر چوکی ہے۔ سبحان اللہ۔ لا يرد القضاء إلا الدعاء۔ قضا کوں کوئی شے نہیں بدلا سڳدی، اگر بدلیندی ہے تاں مرد مومن دی دعا بدلے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ بے شک۔ کیا ہی کتنی عمر ہئی؟ آکھو تاں ول ورقہ ولاواں۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اولاد کائنا ہے۔ بے شک۔ کیا؟ اولاد کائنا ہے۔ آپ دے سکیاں وچوں ہک سکے ہن تے انہاں دی اولاد کائنا ہئی، ول اللہ سئیں انہاں کوں اولاد ݙتی۔ انہاں ول منت منی، اللہ سئیں اساکوں اگر توں پتر ݙیسیں تیݙی راہ اچ ݙیسوں۔ خدا دی قدرت ایہو جئی تھئی، خدا دی ذات پاک دھی چا ݙتی۔ او جیلے دھی ݙتی تے بی بی ہوراں فرمایا، میں تاں اللہ دی راہ اچ منت منی ہوئی ہئی کہ پتر ہوسی تاں اللہ دی راہ اچ ݙیسوں، دھی ڄم پئی، ہݨ کیا کراں؟ اللہ دی ذات نے القاء چا کیتا۔ فرمایا، پریشان نہ تھیوو، تساں ایویں کرو، کُݨے پا چا، جیندے ناں دا کُݨا نکلے اپݨی دھی اوکوں ݙیو۔ سبحان اللہ۔ اگر میں کیندے ناں دا کُݨا پاواں؟ فرمایا، تیݙے خاندان دے کتنے لوگ ہن جیڑھے اہل علم ہن؟ انہاں آکھیا 600 بندے ہن۔ آپ نے فرمایا، انہاں 600 دا ناں لکھ چا، 600 دا ناں لکھیونے، او جیلے ناں لکھ تے کُݨا پاتونے، کُݨا نکلا ہئی زکریا نبی دا۔ سبحان اللہ۔ جیلے کُݨا زکریا نبی دا نکلا، تاں آپ نے بچے کوں چاتا، زکریا نبی کول چلی ڳئی۔ جیلے آپ کول ڳئی، آپ نے فرمایا، ول اے میں منت منی ہے، اللہ دی راہ اچ ݙیساں، ول اے تہاݙی سکی ہے، تے ول تہاݙی بھیݨ جو تھئی، ول ایکوں ایویں کر ݙیو جیویں اللہ آلے تساں ایویں۔ آپ نے فرمایا، بی بی؟ انہاں آکھیا، جی۔ فرمایا، مسیت دے نال جیڑھا حجرہ تے کمرہ ہے نا، ایویں کرو، ایندے وچ تھی ٻہو، بندے جیلے آ ونڄن کمرے اچ وڑ ڳئی کرو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جیلے بندے چلے ونڄن، تساں مسیت دی صفائی کیتی کرو۔ آپ فرمایا، وجہ؟ آپ فرمایا، غیر تیکوں نہ ݙیکھے، توں غیر کوں نہ ݙیکھیں۔ کیا ہی بات ہے، بے شک، بے شک، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اللہ۔ سبحان اللہ۔ اللہ۔ سبحان اللہ۔ توں عورت تھی کے غیر کوں نہ ݙیکھیں، کوئی غیر تھی تے تئیں عورت کوں نہ ݙیکھے۔ غیر کیکوں آہدن؟ جیندے نال نکاح تھی سڳدے، او غیر ہے۔ سبحان اللہ۔ مامے دے پتر نال نکاح تھی سڳدے، غیر ہے۔ چاچے دے پتر نال نکاح تھی سڳدے، غیر ہے۔ بوا دے پتر نال نکاح تھی سڳدے، غیر ہے۔ ماسی دے پتر نال نکاح تھی سڳدے، غیر ہے۔ چاچے دے پتر نال نکاح تھی سڳدے، غیر ہے۔ ایندے کول شریعت وچ پردہ ہے۔ سبحان اللہ۔ ݙیر تاں اونویں بھا ہے۔ اللہ۔ ݙیر بھا ہے۔ ݙیر بھا ہے، بے غیر ہے۔ موٹر سائیکل والا چائی ویندے تے پڄائی ویندے، اے کون ہے؟ اللہ، اللہ اکبر۔ او 36 چاہواں دا چیمپئن ہوٹل ماسٹر۔ کیا ہی بات، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قافلہ ویندا پئے ملتانوں، ہک ٻڈھڑا آ ڳئے، جلال پور پیر والی دی، میری بھیݨ ہے۔ کوڑ مار تے مکے پئی ویندی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر۔ ابو شیشہ ٻیٹھا ݙکھانا، میں بھلا چنڳا لڳنا تہاکوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا ہی بات، کیا ہی بات۔ جے میں تہاکوں خوش کراں، میں حق نہیں آکھ سڳدا۔ سبحان اللہ۔ جے میں تہاکوں خوش کرݨ نہیں آیا، میں آمنہ دے لال کوں خوش کراں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کوڑ مار تے مکے مدینے ویندے پئے۔ اللہ۔ واپسی جائیں، مبارک ہووے، حج کر آئے، کوڑ مار دے۔ اللہ، اللہ۔ قبول ہی ہے۔ اللہ۔ بھیݨ دا حق رڑک ڳیا تے حج پڑھی آیا۔ اللہ۔ یتیماں دیاں مدیاں اللہ۔ کھادی ڳیا تے حج پڑھی آیا۔ سانجھا بنّا کتر کتر تے کی کر اپݨے پاسے والا ہی آیا۔ پھٹن او بھی۔ اللہ۔ سچ آکھئی پیر بلھے شاہ صاحب۔ ہاں۔ کیا ہی بات، سبحان۔ حج وی کیتی جانا ایں تے لہو وی پیتی جانا ایں، کھا کے مال یتیماں دا تے بھڄ مسیتی جانا ایں، چھری نہ پھیری نفساں تے، تے دنبے کیتی جانا ایں، پھٹ دلاں دے سیندا نہیں تے ٹوپیاں سیتی جانا ایں، فرض بھلائی بیٹھا ایں تے نفلاں نیتی جانا ایں، دل پاک حجرے وچ بھری پلیتی جانا ایں، کوئی تاں بلھے شاہ نوں دسے، اے کے کیتی جانا ایں تے ہو۔ او کے۔ کیا ہی بات، کیا ہی بات، سبحان اللہ، بے شک۔ کیا ہی بات۔ اللہ۔ رڳڑ، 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 تیݙے کول کہیں پچھݨے، جلے قبر سوڑی تھی، ول چیکیں نا۔ ہاں۔ بے شک۔ دنیا دا قاعدہ اے، اتھاں رقبہ ودھ ویسی، آ قبر والا رقبہ تھوڑا۔ اللہ۔ تیری مرضی، اے رقبہ ودھا۔ بے شک۔ واہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا ہی بات۔ کیا بات۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ نواب صادق، نواب صبح صادق، صبح صادق ہے نواب صادق، پوری ریاست دا نواب ہئی، میکوں قبر دا پتہ ݙساؤ۔ اللہ۔ اور ریت دے ٹبے ستا پئے ڈیرے نواب ہے، قبر تے پاݨی کوئی نہیں سٹیندا، ریاست دا نواب۔ اللہ اکبر۔ ترکا ای کوئی نہیں سٹیندا، ریاست دا نواب ہے۔ پھلاں دیاں پتیاں کوئی سٹیندا، ریاست دا نواب ہے۔ قبر دے اتے ٻوکر ای کوئی نہیں ݙیندا، ریاست دا نواب ہے۔ جلو اے کوٹ مٹھن۔ حق فرید، حق فرید۔ جلو اے کوٹ مٹھن۔ جیویں چاچڑیں والی پل ٹپسیں تے دل دی کیفیت بدل ویسی۔ بابا اپݨی زبان وچ بیٹھا آہدے، چاچڑ وانگ مدینہ وسے، کوٹ مٹھن بیت اللہ۔ ظاہر وچ پیر فریدن، اندر وچ اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا ہی بات، کیا ہی بات۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ فقیر بݨ تے رہوائیں، امیر بݨ تے نہ رہوائیں۔ امیراں دی کوئی زندگی نہیں، محمد دے در دے فقیراں دی زندگی۔